Pathian in hichilanga lo kihlo haw zosia hi phatthei ei bawhpiu intin, tukum sung in neh leh chah ninghing sen in ei pi tau hen. Pathian, ka gam sung u lungsiat in phatthei nei hin bawhpiu vo. Hile, tuni khua hin i nam sung a ding uh kisuanpi in la, popular mama zing, actress le hi, actor le hi, Chingboi Hangmi, Chingboi Hangmi hi thingtâng gam a nop dan, a nop lo dante entha ding a hung kalsuan, mun gamlapi kipan a hung kalsuan ahi. Ahinla, zia hi ken Q&A bawl ding, huti khat ti ding ti ka gen lawk masak le ei dik pua. Ama'n thingtâng gam ngailutna zal ah hung kalsuan ahin, zite hawi, ken le chance ka la ahinla, ama'n le hun pha leh phat pha ei pi. Pathian ni khan bawl ding ka tiu leh buaina neu neu a um ziakin a kibawl thei ta pua. Ahinla, tuni khua hin thep leh thep lo thu chuam hintin, nuina thei leng um intin, hiloleh a zat chuam chuam leng kibawl dok mai thei ahi. Ahinla, bang ding chu hitaleh video hi nop lo, Q&A thupi talua lo ahi. A questionte haw i et hi chun thupi bêk pua ahinla, thupi lo maleh nang le nop tak cha video bul a pat a tawp tiang i let piak dingin chilna ka bawl hi inla. A bang ding chu hitaleh Q&A i bawl, question i pat masang un introduce ti dan, ama le ama i le het sa sa u zing ta le introduce i hung kibawl masa leh pha ne. Kipak um e, tuni nikhua hi ginchat phalo bia a naupa Mumun tawh kiholim thei ding, kidong to leh kidawnbut to thei ding a ka um hon zia in ka kipak in, ka min hi Chingboi Hangmi tia hi, tamtak in nei het nuai hin, ka min tah hilo lai tamtak na um di zia in ka min tah zaw hin sei in ka ting. Ka min tah hi Vaneiching ahi e. Ka khua tah tah hi Kangpokpi District Botphung hi in, tutua hi Lamka, Koitia ka um hi e. Tu chun ama le ama introduce a hung kinei zo ta'n. Question a ban chi thengngal in kisai tin u. Question number 1 hile, Manglal Vaiphei. Chingboi chu khatvei album kitawtpi ding ka nuam e. Nei thaw khawmpi nuam tah tah le, nin hawl de aw, i thaw khawm de he aw. Ana kikhia do ma. Chance um e. Question number 2. Chi thengngal tin u, Thangneu V active active. I really appreciate it because she is very expert in direction thing. That's why I really love her. A thingpi a sei ding a chun nau Chingboi, nang hi ka childhood favorite na hi e. Tu chan a zong ka ngaisang, ka ngaisangna a bei nai puai e. Keep going, MGB. Ka kipak e. Na neu lai a pat na nei na ngaisang, tu chan a zong nei ngaisang zia in ka kipak e. A ban leh nei pachatna haw, nei lungsiat, nei ngailut bangkin zong kan ngailut in ka hin lungsiat in, nei pachatna haw chung ah, na chung ah sei zo lo kipak thu ka hin phong e. Question number 3. KG Hoipi Leilon. Ama question, question number 3 na lut tin u. Chingboi Hangmi hi actress la a moral acting thiam pen ahin, ahina ban ah a figure, a saput dan zong kilawmsial, a kivat, kilawmsial, ka vet nuam pen leh ka ngaisang pen na hi e. Emotional acting a ti hi ve ta. Moral acting kisna, emotional acting thiam pen. Ka kipak e nau, a min pi tei tua in sei ni chu. KG Hoipi Leilon. KG Hoipi Leilon, na chung, nin pachatna haw, nin ngaisangna haw chung ah ka kipak leh zing e. Emotional acting hi, ei hong hi a ta kika ni tho ki emotional bei hi tho in ten thiam chu ka, ei pachatna chung ah hong kipachat be leng kei hong thiam ka kisa tho. Ka kipak e nau, Pathian in phatthei na bawl hen. Question number 4, a ban ban chi hing nu, question hi ken tu'hin kâl a kha ka hung tei, ka hung kitei daw kawm ahi. A ziak chu, zani kha question, Q&A bawl ding ka tiu a, ahinla hung liam tâk lo phat a ken le question kha ka tei, routine ti deu dan ka tei dok a, ahinla tu'hin kâl a ka kin naw tâk lun lam ah ka hetmil kha, ka la hemil kha, kin, a hun a hun ti de hem, emergency a mat ding ah ka vak zik ahi ziak ah, bang khat le question leng kisim, kei zik ahi vang hi kau leh luk a. Question number 4. Better Me Official kiti. Better Me Official. Chingboi Hangmi hi i nam sung ua hi pachat dil lawm tak na hi in, ka hin pachat mawngmawng e. Ka dot nuam chu ahileh, question number 1, number 1 ma ka hung koi kit in, film na thaw pat lai ah chun kei het dan in seisitna leh demna nan tuh tei ding ahi'n. Chuti phat lai chun film lang a hi thasiatna na nei kha em? Ti question, chani khatvei dotna nei, nei mu sa na, chani. Tua question number 4 lai hin dotna chun, lai a kizik ding zan Better Me Official kiti in. Kipau me, i nam sung a ding a kei khel lam lam a pachat thei tamtak mi tamtak um hi zong leh, nang nau kun a kei pachatna kei na hin pe zin na chung a ka kipah e. A ban a chu ipi ti tei nau a question chu film na thaw patna chu, kei het dan a seisitna, a di e, a zi chu i hung thaw pat dil, i hung kipatna hi thil zosia, lam zosia koi mi zosia thiam sa kim pon kei ong. In thaw til a chu i thip mawna tamtak na, film lang a hi ti tau te, acting lam hin, dang dang a hi tamtak um di ahi. Chukit leh seisitna chu kituak ma ma ahi in, pi ziam ti leh mihing hi thil khat in bawl ting leh a tam zaw ahi, mi tamtak ding ahi, kiseisitna, kimitthipna, keihaw film sung kikâl zing a zong ti tau te, hi tabang haw hi a na kituak ahi e. A ban leh hi tabang in chun hahsatna in kituak zong leh Pathian lungsiat jal a hiti haw chu in a sia lang a na kila lo in, a pha lang pang pang a hahsa leh zong leh an kila zia tuni chan a hi, hi chan gei hi Pathian ei puilung ham ham a mi het thei, director chan gei hung kikai thei ahi a ti chu ka hin sei nuam e. A ban a chu ipi ti tai? A ban a hin question number 4 ma, number, zia A B C ti ka hung tha in question number 4 pen hi pani question, a sung ei pani question um maw. Question number 4 ma i tho ding le number, Roman number B na di maw. Question number 4, Roman number B. Tulai film album hung kithah bawl haw hi a hlinglelna leh a vât lai um na sa em? Ken vang acting hian dialogue ahilole a thusei zi dan hi neukhat a vât zep dan in ka gêl in, neukhat kiham bawl leh ka ti e, nangin ipi na gêl dem vang ka he puai. Question Roman number C, Pauline kawm tawh album film hin bawl kit haw naw. Tulai film kibawl haw hi dialogue tawh acting la neukhat a vât nei ti chu hi e na. Vât ma ma di hi a zi chu, eihaw hi zilna i machai nei puai in, zilna nei a bawl haw ka sei ding a, neu pin a eihaw nam sung a i gâl mite haw film haw bang vel a bawlna uva hin a dang dang Bollywood nai haw ka tin, hi chu zing a zong haw bawl khial na a vât ti a hlinglel hi um na lai zi ahi. Chuti leh eihaw zilna neilote chun thengsel a sei ding a vât mawngmawng hi e, a pha e ti tabang na hin sei haw hi a zi chu, hi tabang a nangin a pha lampi tak a mi tilkhona ahiloleh a khil, ka khil lai haw a hoilo lai nan sei thim hi, na thusei dan haw hi mi chin na hi ding a tahsan in a chung ah kipakthu ka hin sei in, hi chi a hoi dialogue hin le acting lang hileh a hoilo lai haw zosia a vât haw hi sawt ta pon tin i dam uva hileh eihaw zong i dam uva hileh Pathian in pha sah leh gam tum zong in mu vât diu hi dan, gam tum i mu lang ti leh film industry haw zong hung khangto in tin chi ding leh hiti lam pang a acting lang hin tin film bawl dan zong nasa ta i hung khangto diu chi ting la chun, tua a vât haw zosia hi hung pha ding ahi tai ti chu ka hin sei nuam in, ken zong vât ka sa ma ma hi e, nanghaw kiu ei ma film sunga, a line sunga um director, actress khat zing in bon a vâtna tam ta ei zing in zong kihe ahi e. Chukit leh, inza Pauline kawm tawh na thawn lo di tam chun sen, Pathian pha sa ahileh shooting zong sawt ta pon tin Pauline kawm tawh hin film ka bawl khawm deu a um i. Tua chu keini ka kipartner dem ka kipartner lo dem vang chu kihe pua in na. Chu a story hi zong chu ka seidoh da phat ing ka tin a min. Ipi hileh tu chunga hi project khat a thak ka bawl khawm deu um e ti chu kan hetsa ahi e, ka kipah e. Question number 5 na, a ban chi thom zom zial in kisai ding question number 5. Lunlal Haokip a kiti. Lunlal Haokip. Ama question hi ahile, a bawl a tawhna lam zosia, mi kitâk, mi gunchu, mi tawm ngai, na hin, ka hin kithangatpi e. Ka gual lian lai ah hoi a na, ka gual, ka gual thlen lai a, lian chu aw, ka gual lian, ka gual thlen a ti hi chu a sei khel hia na, kholo sei ta ka gual thlen lai a, ka gual Hoi a na um ham ti dan chu. Ka gual lian lai hoi a na um ham. Maban a zong Pathian in na umpi zing ta hen. Ka kipah e, nei hin dawh thuchang chu ka kipah e. Kipak um in nei pachatna chu, ahin mihing hin i bawl i tawh zosia, kitâkna, gunchuna, ginngaina a zau lo ahileh lawlhinna hi a gamla in na. Hinge Pathian lungsiat jal in numei sisa ka hi vang in, ken zong ka neu a patna ka hin chipi khat ahin, i bawl lo leh i bawl lo ngal hin, i bawl i tawh i thamna zosia hi gunchu tak leh kitâk tak a, ginngai tak a bawl a tawh a pan ding ti chu ahi ziang. Tuni nikhua hin nang in nei pachatna dungzui in, thuchang dungzui chun hi chu kan chipi ahileh tuni chan na hi lawlhinna ka nei a, hi chan hi ka pha ahi e. Chuleh gual lian lai a hoi a na um ham nei ti chu, mihing hi Pathian in i hung pianna patna eima i hinkhua, i pianna patna i thina chan gei ding hi, i pi in tu ding ti haw hi mihing in ei na guanpi sau zin, nang leh kei hinkhua chu eite ni chu a ni kimu to lo ding a, Pathian guan a ni hi hi zin, kei zong langkhat a neu na lungawi ding ka tahsan in, kei zong langkhat na nuam maw ka sen, langkhat na Pathian thilguan hin i kimu to thei lo chu, lungawi maw na zong ka nei di pun, nang zong na lungawi maw lo ding Pathian thilguan haw hi i kipak zaw di, i lunglhai di zaw in ka hin ti mai a, a nopna zong kan sei hin tin na, a chaina chu i pi ti tai. Maban a zong Pa Pathian in na umpi zing ta hen. Ka kipah e, nang zong Pathian in na umpi intin, na bawlna tawh zosia Pathian phattheipuakna hung sak zing in. Lunlal Haokip a vang si nei tai na. Ti zong le khuvel chu khuvel ahi. Vacancy vang um ham um lo ham, kipak vang ka ti na. Hoi la, question number 6. Gogin Khungsai, na kilawm hon e. Kipak um e. Kipak e. Dawng macha kihi zong le hitia hi talk show i ga nei na khawmna zong i kilawp thei chu na, a vangpha ka hi hon ni. No vacancy tai aw, no vacancy ta. Thangtinlin Kipgen. La khat hin so Chingboi, chomcha hi zong leh, please. La khat hin so Chingboi, chomcha hi zong leh, please. La sa thei lo nu, la kisa sa diu ta na. La kisa kha lo a, ipi la kan sa nam ga kigel ta ding e khat vei. La a ngai tah tah, ngai ka sah tah zong tam tah um in. Ei vang a chu ka baihat lo a tam in na. Tu tua ding a thak kei thawn ma ma hin tin. Tulai i haw, i gam sung buaina u, i haw, i gam sung khan haw na kitup in ti taute. Gala thi haw, thusim, gâl hangsan ti taute, U Pau Kam Kipgen, ama lawinu U Chongboi story ka thawn a, min lian hung dim tawh, thla khat haw a hung chi pan pan ta in, hichi la pen khun a, U Chongboi in a zipa U Pau Kam la a sim dan ka thawn a pin hi kan sa di he. Chun le zo bana kiti in. Ngai hi, la sa thiam theilo a ka aw hi ngailo di hi, hi zong le na. A thuchang tawh in ngai u tin tulai a, gala thi haw la hi zin. Lungsiat umte na ngai chi u te, kei aw ngai hi zong le na. Kan sat pan di te le. Last verse tawh, chorus khat kan sa le. zing hi aw, a na ngei e. Mêlma khutna kuana na lung damsa hi, nei vai hun zing ham. Chun le zu bana ding a ka hin zuina hilo ham, aw hin gel ti maw, kamcheng khat be a Nei vai tha lo hi ka lungawi lo, i von choi cheng hi aw go, i ka lo ding ham, hin gel ti maw, i ba ka lo ding ham, lungmong in Pa kawm a kichawl do ta. Ka kipâk e, hichini khua ka shooting pi haw, ka crew member sisi ahi in ka na, amahaw geldawkna zong kan sa pei pei hin ngai hi zong le, ngai pi haw. A het, a ngai kha lo, a ve kha lo haw zosia zong in vetpi vin lang. Gala a hinkhua na chang pu Pau Kam Kipgen, ama a lawi min a bei nung a, a la choina la ka na ko pin chi hi e, ka kipâk e. A la le a hoi in, ka thiampu e ti vang a, thiam tho tho in maw. Riders, Thailand singer i ta le, bang zosia perfect. Hoi vek a. Leng mai thei bo e ka la sa chu. Nin viral sa hi tau a, leng a zong le. Ka thiampu e ti vang a. Kei a ge kichupa. Mi ngei le khat lam a lut a, khat lam a pawt theng lo, lamkai lut theng a. Tinglin Kipgen. Ka kipâk e. Question number, a ban chi zom zel tin u, question number 8, Betty Minisi a kiti. Ama in, ama question ahile, kum ijat na hi tam, U Chingboi? Na hang thiam ta bo ve. Kihan ma ma hi ta e, ka film thawna zong hi kum sawm, 2014 a pat tua hi pa leh kum sawm chu hling ahi ta in na. A hawh leh vâl zaw tam kihe hi in. Ka kum hi 32 ka hi ta e. Ka han ta chu. Tulai kha nga ding ahi, ama head of degree piak thei ta. Kukala min a gu kisung zong leh, min hah tante a ti haw lang khu ka pha ei te. Tin question number 9. Ei Sang, ama question ahile, a mial hoi bek ah khatvei lim hung kilâkpi leh ka nuam hi. Ei Sang. Kipak um sa me. Na mial hoi i hung sa hi, nang pum a i sim thei di hi nalai hi, i zat ham khat bo hi nalai, nei thei hi zong leh mi mit kibang lo hi in na. Nang mitna hoi ni sa zing ka kipâk hi zing e, ka kawm a na um hileh lim chu khatvei bo seh hi pua in, za khatvei bek ka kilâkpi de. Ka kipâk e. Nang zong ka mu lo vang e, mi hoi na hi de a, zia chu Pathian ti bukim sela i sim u hi. I bawn u vai hoi so keu hi e. Ei Sang, tu actress, actor le hi, actress le hi, ama kam a pat, ama kam liu liu a pat thung pawt dak chu a ngai in, na nga ding le vacancy um nalai ka ti thu e a. Tuin question number 10. 10 na. Pan chi kit tina, ama question hile, Tangkhai gi Hawai channel a kiti, Tangkhai gi Hawai channel. An nal vale. Hawai channel. Channel chu a popular tu. Tangkhai, Tangkhai. A bang le ama question, sim. Ken ga pronounce e, ipi ham, Thangkai gi Hui channel kiti in na. Ai khatna chu lai naupa hin an zihdoh ahi ta in. Tia chu ka simdoh hin. Naupa hi in kei ka hin kan sim khial piakna leh ni na ngaidam han dia ka pronounce khial hun ai la na. Emergency tak a mat ding a hung kibawl kawm ahi ziang a le la hetthiam ding u ti. La hetthiamna vel vel ka hung don sawn sawn hin la. Hile, Chingbawi ei mi kiti leh, Chingbawi ei mi kiti leh, Thingnuaimi film lam ah hin acting hileh director la thiam ma ma, la thiam ma ma ka hung kipâkpi ma ma hi. Maban ah hin film lam ah hin bang gual gual in kisingsakna la nei em? Lei gen piak thei diam? Maban hin film acting hileh direction la thiam ma ma a, la thiam ma ma ka hung kipâkpi ma ma hi. Maban ah hin film lam ah hin bang bang gual gual kisingsakna la nei em? Lei gen piak thei diam te? Bang gual gual kisingsakna. Ka kipâk e, nindona, nin hopina ka tai te. Nei pachat zia in acting lam hin tin i pilang hileh pachat nei na pi, na nei pina chung ah, na kei zong na chung ah ka kipâk in, film lam a hi, maban a hi, ka nei e, a tamzaw hi music video project hi a tam thim in, film lang a hi i ti le chun tua in zaw zong ka na sei in, Pauline kom haw tawh ka bawl diu khat a um in, hichi tailo a, ka film keima tah in story ka zia, ka sutup a, script ka zia, ka bawl diu zong a um in na. Chu chu a film in haw vang chu kisei nai pua'n tin, ka bawl ding a um in, a ban leh music video hi gup sagi ti lang hi a umna lai e ka bawl ding hi. Ahivang chu a script khat cha kizi nailo hi e. Chu chu hin Vaiphei pau a nin hopina chu ka he chu ka hen a tam zaw, ahivang kisingsakna ti chu maban a ka film project hoi pipi na nei em ti lang a ka nei doh hi di hileh kilawm in tia chu kan dawnbut ahi e, ka dawnbut kila un le lungsiat den nei ngaidam a, bawl ding tamtak ka nei lai e film project. Pathian in damna ei piu leh chu chu maban a kan bawl bawl zing di hi nalai e, ka kipâk e. Tua Chingbawi in a gen chu i he suk u hin, maban a hin project tampi a nei nalai a ti chu, ama pat answer a hung pi ta'n, tuin question a ban chi to zom zel tin u. Question number 11, Neiching a kiti. Ama question hi ahileh, na mêlhoina thuguh nei hil thei dem? Point nia i khen ding u hin point khat pen. Na mêlhoina pa kan answer masat ding a. Na mêlhoina ipi ti ka answer di ta na. Ka mêlhoina thuguh a ti chu na. Mêlhoina thuguh hi kei het kha min sei ing ka ting. Pathian in ei pi ka mêlhoina thuguh chu, Pathian in mihing hi, pi ha, ei pi nau i mêlhoina kalval a hi, i hon zong i sim, i suhhoi be theu, ahiloleh i suhhoimaw theu chu um di pua'n na, hijongleh a lhangpi a ga sei ding a chu ei chu film line a ki um ahi in, tulai a hi khanto dungzui in te taute makeup power hi a hatna hat hi e. Makeup ma zong mi hoi tah tah kisuthei hi ta in, chu chu ei vang a permanent a hoi di ti nai pua'n, chu chu i pi zi pian ta in zaw a, Pathian in mihing hi a hoina ei pi pau, ahiloleh i lim i mêl ei pi pau, suh zong suhhoimaw be thei lo, suh zong suhhoi be thei chu um hilo ka tina chu in zaw chu, chu chu pi zi am ti la, natural a Pathian ei pi pau chu ahi in, ei vang a chu khanto dungzui a chu makeup power lit mi hi na, a hoi thei dan ei vang chu permanent hi dilo hi. Na chu makeup ma hi kan hoina zong hi tamtah na mu mai thei hi in, ahinla chu chu a chu min koi kit u tin, thuguh na ti zin keima het dan in, chi makeup hong chu ha cham khat na di bo hi in, nai kibawl pet na di bo hi in, mihing hi, kuan khat hi, ti ha, a lim, a kum han zong le a lim chul lo kiti a um in, hiti hoi ama kizan hat zi zong ana hi mai thei, Pathian a pi dungzui a na, ama'n a kizan thiam zi zong ten. Kei a chu hileh, kei hi zingkal ka hung thawsia hi, ipi ka bawl lam ti leh, a masa penpen a hi tuilum 1 liter var set di he, a ta lhangpi a chu 1 liter hi tuilum hin, tui vot hilo ahi e. Chi tuilum hi ka dawnna ka dawn zing zia, tuilum dawn hat pa hin i sung a suk thing ahi e. Mihing chu i sung hi a thina hileh, i mai sua hintin, i pi lam pang a hileh dam theina. Doctor in zong mi advice a bawlna chu chu ahi e. Zingkâl hung tho sih leh 4 to 5 glasses of warm water kitina. Chi mihing in tuilum phiu haw hi zingkâl tho sih leh i dawn zing a hileh, i vun sua, i vo sua hintin, i sung lang hileh dam ding. Thugutna ti zia chu hi chi zia zong chu neu khat Pathian nu'n ei pi ka mêlhoina hi um sawt thei ham tia zong chu ka ginchat zia kan sei ahi e. Ka sei khil a hi zong leh, nei na het thim diu hi. Ka kipah e. Thil neu khat a man ma face a hoina ang sei dok in, tulai khu vel chu a chan kang ta maw, nop le le, i mêl hi a vom a le bawl he, nop le le kang le, nop le le san a le, nop le banglam banglam le bawl he ti kha. Khat ga sei ve lang na. Zia chun thugut tia nin do ahi zia chun, loi le pai haw, naute, ahilo le, ute dawl ahi in, koi tabang, taute, dam theina hi nge Pathian ei pina, i dam theina diu cha chun um tan tin na, ei man kibawl ding a. Skin lang hintin, ahilo a hileh, oi sung lang dam theina dei ding hon zong, tuilum, tui vot vang a na dawn, ha dawn hi vin ka tia ban le, tulai sat lai hin, a sa ei tin zong fridge tui haw zong, ha dawn po tin, zia chun tuilum phiu phiu hi sat lai hi zong leh, zingkâl hung tho sih leh na dawn vin na tahsan lo a le, na habit nan, na life a te taute, na hin kholhung kia na chi pia hileh, hi chu, i chan giam khat na tuilum na dawn pa chun khonung a na nga ding a, na oi sung dam theina leh, na tivun na vo sua, hoisakna ding a, i chan giam khat na pan phatchuamna na neipi di he ti chu ka sei num zin. Tuilum ha dawn in, dawn nute tui dap dawn hin, i phu zong a sa sa in, i oi zong a hoi maw sa ahi e. Ti chu kan sei num hi e. Ka kipah e. Question number A, Roman number B, 9 lut kit nu. Kukila actress minthang pen leh mite ngaisang pen na hi in, i ti dan a actress nang hi thei ham? Chuleh acting lang zong na thiam in, zilna na nei ham, nei hil thei diam? Kipak um e, nei hin pahcha leh zing kisun lal zong um in, kipak zong um in. Acting hi thing sela chu ka zil poi e, ka hung kipat til in. Ka zil poi e, ka ti num e. Ahin film thum ka tho zo a hun Meitei haw, i gâl mi teu ti taute, thuphat lai in na. Theatre ti taute, drama haw hi neu khat film thum haw ka tho chai vel a hi. Workshop ma thla khat tabang ka ga zau hi in, a ban leh i haw Kufida, Kuki Film Industry, gonna nuai a, film workshop chawng chu direction kan pi zo nung, film kan tho zo nung ahi ta in, director workshop a hin, acting a hin tin chi workshop hi, kum ni tabang, vel ni tabang te, kum khat na vel khat khat, hapta khat khat a dum zin chu vel ni tabang kan na zau ve. Kan sei thing lo nai mai theng kan vet kit de nei hau na hi na. A dang chu ipi ti tai. Acting lang, acting lang zong thiam in zilna na nei ham? Minthang tin. Actress la minthang tin hi. Kei sâng a minthang zong tam ta um di hi e. A mial hoi lang i ti zong le acting lang ka thiam ta ta um di. Ahinla, lai la a chu, ya mi ngailutna a kichan zia, mi lungsiat a kichan zia a zong chu, a thiam dihsat na khua a ni kipang, a vangpha dihsat a ni kipang a, mi pahchâtna ni kichang dihsat hi ti chu kan sei num in ka kipah leh zing e. Thing tam kan dawn na chu. A ban a chu ga di. A ban question. Neiching Hangmi, Neiching Hangmi ka ti, sorry, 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 sorry. Sorry, ka lo. Kei a Ching a zau zia a chu Chingboi Hangmi ti kisai. Ama ai dik boi le. Neiching ka vak ti le, a Hangmi pen kha kang la kha, ya. Ki um no mo hi e. Neiching, location bawl chu, u Chingboi le, answer hoi dik cha nang pi, nang le actress lak a sunum pen la ti, director lak a le sunum pen la ti ahi. Kipah val val. Mihing chu kipâkchat tu ding mai maw. I khat le khat i kitawsot lo le kun ei tawsot ding hem. I kol le vai ning tawsot lo ding ahi. I la question chu a dik in a man answer le ting, ei a ting tak in ang pi ti chu kang puang dok kit hen la. Question a ban chi thai tin nu. Dileimi. Min te haw le a nal thei ama Dileimi. Ama question. Ama nang question. Ama nang question. Ma, kei question. A bang le. Question number 12, Dileimi. Ama question hei le, ama question hei le, acting na thiap dan dan hi hoilai a na zil ham? Ucha, ijat na hi uam? Dawngma na nei hi tam? Acting na thip dan dan hi hoilai a na zil ham? Acting, inza, pita, Neiching in, in dotna ka dawnbut nang chu a zau tai na. Acting chu, hoilai a na zil ham? Hoilai. Ka zilna gunchu ta a ti leh, ka ga zilna chu um di pua in, inza ka sei workshop neu neu chu film ka thawchai nung ahi in na, hiungleh ka thawchai nung hi vang, chi workshop neu neu a ka na zau haw, acting a hin tin director la lei chu chu i chan gam khatna kei a ding a experience, ahiloleh knowledge ti na, ei pi be in, hi chua kona chu hi chan chan hi ka hung pha thei hi e. A ban le, dawngma na nei hi tam? Ucha, i zat mai ti am? Ucha hi, ucha hi mi kua lang ka hiu ve. Mi kua la a kei chu a neu pin chung chat ka hi, ka nuai a numei khat um, ka chung a hi mi sagi um hi in. Dawngma hi, ka nei a, ka kikhan tau, ka kikhan tau, ka neilo ta hi. Pasal le hem, numei le hem vang chu kihepui a, a khaw hi na, sei di hi zia. Kum question a ban chi kit zel tin u. Michel Ngamgogin. Michel Ngamgogin tia. Michel Ngamgogin. I am Michel ti. Michel Ngamgogin. Question number 13. Ama, nang question hile, nang question hile ka ti mun veu zing sek a maw. Sorry, sorry. Michel Ngamgogin. I am Michel Touthang. I am Michel Touthang. My question is, how do you become actress? How do you become actress? Actress i ti na hung hi ham? Na hung hi dan ham, ei ti dan ham? Tua ka dawn tho chu thum chu hung kibang hil hil in na. Sorry, a kibang puai. Actress i ti na hung hi dan ham ti e, kan sei di. Okay, chi hi actress ka hung hi dan hileh, a first pen a hi 2014 a hi in na. 14 kum a hi, kei hi class 12 ka sim lai hileh kilawm in, pe ha, insung gentheite ki in, government lekha sim a sim sâng a government job haw di ti leh, ti leh state job haw hi na, chawdi eihaw insung genthei sum leh pai neilote ding a hi thipna bo seh poimaw pon chaw chu i a ding a na vang in, pe ha na gamla in, mu ding, ana hahsa thim in chia chu, lekha zong hi sim chu kisim ei vang a chu, regular la kibawl talo hi in, class 12 ka chim sai BA kan sim di kun a hi. Chia chu kei hin ka kigel in, i macha mihing khat hina i hung piana hi, ha, thil khat beh, service job a dang dang kitaute law neina hi chaw chu hi hi zong leh, thil khat beh bawl ding hi ka tha nuam a, zia chu ka neu a patnau hi acting lang haw hi ka na thanop zia a chu. Chua chun lekha sim hi correspondent in BA hi kibawl tante ka na ti in. Chia chu 2014 kum a hi director Ulen Chung in interview, mil ni umlo ka first film a ding a hi interview ana ko ahi in. Hi chu a ding a chu, phai a ka um lai hin, phai a patna hi Lamka ka zot lai chi interview ka hung zauna a kun a chu, hi chi film line hi a ban ban a hi chi ka first film a kun a mi tamtak ngailut lungsiat leh pachatna sâng tak ka na chan zal a, a ban ban a film second na ko kit theilo tiu kan tho. Chi ban ban a, a ban ban a chu tia chu line hi kei a ding a hung um to peh peh hi e. Ti chu, i chu chu hoi a kun a, i piti actress ka hung hi kha them ti chu a bul chu neu khat chu kan sei hi e. Ka nei dawna tawh ka dawnbutna chu a hung sau val a kito le ong leh, ngaidam a, zia chu kei ong hi thasei chawm zi helo, thasei thim lo ka hi e. Ka kipâk e, Michael. Michel Touthang, la question chu a hoi ma ma in, tulai khawvel chu mi genthei ta hi hen lan, mi hausa hen lan a bang chu i zing tul le business bawlna a chuam chuam ahin, a chuam chuam ahin, mi genthei business bawlna a chuam a, mi hausa business bawlna a chuam a, business bawlna kibang vek lo ahi. Khenkhat chu, U Chingboina gen gual a, actress lam a, i tai lan hilo leh, actor hilo leh, film zat chuam chuam hilo leh, khawvel a hi business bawlna zat chuam chuam hi a tam a, khamna thei hilo leh, bahem thingtâng lo bawl le business bawl thei a hilo leh, ti, bahem phaidung a le business line kitup tak cha bawl thei, thingtâng le kitup tak cha bawl thei. Zia hi i lunglutna pa hi mi khenkhat in tulai khawvel le a changkâng ta, phone a le nêk hawl thei a, lo leh phone bep le hilo, computer bangma zosia nêk hawl thei ahi, business bawl thei vek ahi ti. Mi genthei, mi vaichate â ding hi khawvel ahi, mi tamtak in mun a awng puai, mun awng a neu hi a tiu a, ahinla mi genthei â ding le khawvel hin mun awng hi lianpi um nalai ti i hetmil lo ding uh poimaw ka sa hi. Question number, a ban chi kit i tin u. Question a ban, question number 16. Vanlai. Ama question in le Chingboi details. Chingboi details ti dan full name. A min ting. Vah nei ching ka dâr kap tung sia, vah nei ching luk theng kiau na. Ahi chu, neu khan hin sei ching tak kit la. Chingboi Hangmi tia ni ka, ka nickname chu Chingboi a tia ni. Ko kit thelo kan bawl a ka Chingboi tia chu. Ka min ta chu vah nei ching luk theng hi in. Suhangmi la ahi keihaw hi, luk theng haw ka hi ve. Kit le, sei ding ka tin, Facebook account Chingboi Hangmi khat a um in, ni ahi in, L Sian ti khat a um in, ei vang a chu FB lam hoi ka active pua in, a ban le ka email tau te, sianhangmi@gmail.com, chingboihangmi@gmail.com, ka nei hi in, a ban in ka khut a tau chu muat tung hi in, sei ding ka tin, tua kawm chu Lamka, Koite ahi e. Roman number di nai, ni ki tinin, dam leh ti hi nai pen, dam leh ma ban a full movies album shooting project bang bang la nei am? Shooting project hi, tua hi music video hi sagi giat lang a um in na. A ban in film project khat ka nei in, chu le kei directorna ding bang hi pua in na. A kei directorna ding a film project ka neipi mai a script zong hi ka sutu zo nai pua in. Ma ban a chu, a number chan in chu ka sei thei lo, music video a chu giat ti haw bang gel chu min film a hi, kei directionna ding a ka bawl ding hi, script haw bang hi ti lo pin chu khat chu a um in, i dam u leh a ban ma ma hung um zing lai di hi. Roman number di, sina, nampi a ding bang, nampi a dingin pan hung la zing in. Ka kipâk e, ka bawl thei sun, nampi a ding a pan ka la thei sun ti tau te. Gâl kipat masang in tin, gâl kipat zo hi zong leh kei a ding a chu ka line film ka bawl a, direction, acting lam hin tin chu haw, ka bawl haw hi, ken zong ka zaw thei sun a, nampi a ding a ka pan lâkna hi Pathian in damna ei pia ahile, hinkhua damna ei pi sawtna hi a chun i teh nung chan gei hi zong leh chi film line a ding a hi nampi, film, media hi lang haw, mangcha a hi i haw i nampi hi, chawisâng thei a ken zong ka hin chawisâng zing di hi ti chu ka hin sei nuam hi e, ka kipâk e. Kipâk um in, Chingboi kipat a, nampi a ding a pan a hung lâk ding dan chian tak in ama kam pan a hung gendok piak ta. Tuin ken le Q and A tawhbang question khat le ni ka hung bawl nuam a, kei question bawlna khêl a man le, bang em, holimna neu khat a hung nei nop ahi chun, holimna phat hi tin u, kei question bawl nop pen chu ahile, thingtâng a hung um sung ahi, a nopsakna tawh a nopsak lona point ni hung gen piak le pha. Nopsal le nopsal. Thinglhang gam kalval a a nuam ding a um pua e. A zi chu thinglhang gam haw, phai gam chu a nuam maw e ka ga tina khel zong ahi pua. Nuam zep ka sa e, thinglhang a nopna pa in sei masa leng na. Ka hung ni a zong chun Lamka pat a hi tlai hi, pung ni kizawt hileh a kilawm in na. Ka hung kipat dawk a pat chun thinglhang gam, sawngpi haw kan pha a khun, ka hung tawk hang tan gam nop dan haw, gam hoina haw hi a kive in na. I chaw hi i mu ting leh i lungsung a, i lunggimna ahiloleh i chawlna, i lungthim chawlna haw zosia hi gam hoina haw hin a sumang in ahileh thinglhang gam nop dan pa hi na. Zan giam khat in kipâkna sâng tak ka nei, thinglhang gam haw ka mu chu a nop dan ahi e. Ka ti nu ni a nop dan haw a dang dang sei di ong tam tak um in a chawm lam sei pina hi chu chu a nop dan kan sei nuam in, a hahna chu ahile, kan sei di hi a hahna hi, mi dinga chu hahlo mai thei hi na, kei dinga a hahna chu, ka hung sung ah chun, ka lhunna, ka u, nang, pita, lai, S Kudin khua, ka u Moi kawm a ka lhun ahi in, a in a um haw chu a nuam in, kimanchah lo kuan haw chu a nuam in, na tawh haw lo in, pha lo hung kihlo kha lo, thinglei hung kikuan kha lo ahi in, imacha tawh zi tham zi chu kihe lo hin, hijongleh, kihe hi jongleh mi bawl bawl vetna tawh thei guat tete ngai a ti chu ahi in na, hi chu ka ga chiana ah chun, a hahna chu kan tuna chu kum suh a ken a ken hi e gam chu. Ken intin i kum suh ting leh i keng za zi na. A ban leh i hung kalto ding lang khu kilunglal tho e. A kiseng din a. Tai chu hung kikalto khu hah ka sa ahi chi te di chu kum suh lang tawh hung kalto lang pa hun a. Hah ka sa ahi chi chu. A dang a hah a um puai e. Gu hung zutna phat jong leh ei chu na. Gu hung zut nuai a na i tawh pa khu a hahna khat khu i chet phat leh i ning i lai kihal chi pa khu hin. A dang a dang si chu nuam ka sa sua ke, thinglhang gam kal val a, a nuam ding ka he pua e, eihaw gam sung a ding a hi tiu te. Tu sâng hin i gam sung hi maban ah i project uh hi, bang hem, nam lawi pate tan, i tan lan, kukuin pite tan i project uh hi a nasa ma ma zing a, bang hem ti leh Pathian pha a sak leh gam tum i hung mu phat leh zia sâng hi i gam sung hi hung nuam zawn tin, lul leng lul zawn tin, nasepna bawl lam i kawng i tan lo leh A gentheite nêkhawlna leng hung nuam intin, a gentheite, bang hem, sum leh pai i tan lo leh business a chum chum i bawlnate va leh gentheite a le hung nuam tan tin, phat tak chule kikhen chuamna khat leh khat kimu dan ahilo leh, nam kâl hilo leh suapi sanggam kâl kimu dan ahilo leh, kituaklona zosia hung bei tan tin ahi. Hi sâng hi hung nuam zaw ta ding ei ti chu, ken le neu khat ka hung puang la thei hintin, ahileh Chingboi in, tu a gen khial, ama tu a gen khial, ken question ka bawl khial ah a gen nop um chun phat chawm khat, hun chawm khat va kiti. Ka kipak e, tuni nikhua hin, gen chat phalo beh in naupa Mumon tawh ka kiholimna hun a chaina lam chu in kan manaw hon ta in, chukit leh YouTubers, YouTube kihon, channel dang nei haw, mi tamtak in hitia hi question answer hiti kibawl Q and A tiu hi ding ahi in, a dang dang, interview ahilo leh talk show ti bang vel hi, tukum sung a hi ei team ahi, mi li le nga lang ahi ta in na, ei vang a khat cha ka chi zo pi puai. A zi chu, pe ha, ka buai zong ka na buai in chi lam ka um a chu, i ti za ama tawh kiholim thei a, tunia hichlai mun a hi ka dawna haw dawnbut thei a ka hung um hun ham ti leh, in zaw a ka sei hon bangin hichlai Henglep constituency ahi in na, hichi lang a hi ka kingailut pi ta ka u Moi, ama kawm a hi khualzin a ka ga chi, ka u Moi lo a ka kuanna a chi nau Mumon theng ka kisuaktu ahi in, aman zong ei chu i man kihi zong leh, pe ha, ngailut leh ngaisangna khat hina a chu, hitabang phat kilemchang chu, pe ha, a kilo nuam ahi, a kilo nuam, a kila nuam ahi e, ti chu ka mu ma ma in, hiti chun ka hung kiholim ding he aw hiti kha ti an ti ahileh kei zong mun dang a min a sia ka nup lo chu, ei leh ei ka chi a, ei leh kisuaktu le di chu chu ka na lungzaw lo ahi. Tua hileh a mun ngel ngel a hin gamla tah a, gamla tah a ka kimutu ahi za a chu phat man tam ahi in, aman zong hichi man tam phat chu a kilo nuam ahi za a chu, ken zong ka gel a hileh hitabang phat man tam in, en zong kinei pi nuam ahi in na, zia chu tema kimutu kit lo ding hin, tuni ma ma in zaw leh hin chi ka bawl chai chai leh ka kile ding hi ta in kei hi, chi za a chu, a dang haw i ham tia ka bawlpi lo haw in nuam na na sa lo ding chu ka hin ti me. Chukit leh nau Mumon hi ka kiho honna chun ama hi a YouTube hi masang a hi 20K val na ana nei hi ta in, hek kibawlpi dan hi in, a ban tua hi, hitia chu kiholim ding kan sei chana hi a YouTube subscriber hi ka vetna hileh thawmcha bawn a hina lai in na, min an hek hileh tam ta i di dan chia chu, aman zong hi chan chan a ni kibawldoh nung a hung kithah pat hi gel leh, a bawl nuam maw maw hita hi a, aman zong hichi hi, a YouTube channel hi kihon nai chan hiam khat na ama di hi tin, mi a di hileh phatchuam nai chan hiam khat bawldoh ding ti hi a lungtup ahi za a chu ken zong ka zaw thei sun na hilai ka chi pat pat na ka tia, ama ka support vetsakna chu chi talk show hi ka neipi kha ahi in, zia chu mi zosia in chi naupa a channel zong hi ngailutpi u tin, support pi u hitin, subscribe ahiloleh share, zia ka kihouna hon na video haw hi te a dang dang leh comment a kihouna thei thu tamtak in a seipi dingin ka hin ti mu vin, tun kei a dingin a chaina pen in ka hin sei nung chu, tuni ka hung kihou lana chu naupa hin ama in Vaiphei pau thaw in ken ei haw, ei ta, Thadou pau ka thaw ahi na. Zia chu a ban leh ama in ei pau a an sim zi haw, Thadou pau a an sim zi haw khu a sim khil zong um mai thei hi in, a zia chu pau chu nal beh lo hi na, in het thim deu a bawl khial, ken zong ka sei khial ka bawl khial, ka het lo tamtak hon zong um din, chaw zosia chun ngaidam ding ka hin ti mu vin, a chaina mawngmawng dingin tulai i gam sui nam sung buaina hi ka kilhon in, eihaw a ti di a numei haw ding a i bawl thei pin u, thasam thei eu tin hi zong leh Pathian i nei dingin eihaw i gâl zawna diu, i nam gentheina u a hung kiledokna ding hi eima haw mihing chihna le thepna hatna vang a kingai hilo zi in, thasam pianna ahi zong leng ka sei nung pen chu, tauna in, tauna in ha pan in pang u tin, a pang thei chan a gâl kâ ma pang thei, pang in tin, Pathian kawm a thumna tauna mang thei chan in mang u te, ti chu ka hin sei nung ahi in, ti chu ken zong tu chung a ding a i buaina, gâl mite tawh i kibuai sung ua ding a te hung ka bawl thei zing te sun in, thasam pian hiauna te hung tauna a i nam gentheinau kiledokna ding a ka pan ding ahi in, i ti bang chun haw zosia zong tauna pang thei thei pan suk kei dingin a chaina in tepna ka hin nei nuam in, ka kipah e. Kipau um in, ti gual hun pha leh phat pha ah ei pitu Pathian lopina ka piakna ban in, ei u Chingboi chung in le a vêl vêl in kipâk thu ka gen hi hen la. Kei zong ka kipak e. Tu'hin Q and A a tawpna lam le hita, a tawpna lam le hita ka ti ba, a tawpna pen le hita, a tawpna pen in u Chingboi le gamla pat ah, gamla piak pat ah hung khual zin, hung kalsuan ahi ziakin, ama'n thingtâng gam thei dan a gen ma gual khan a ngailut in, a lung le hel dingin le ka gingcha chi zaw nung pha le ma ding a na. Zia kha a let zing ding leh a la mu zing dingin ama hung chiatna, hung tatna gamte haw, khatvei subscriber haw le ko haw hing ka ti nu, no haw, ma ko haw no haw, i ven mi ma, i bawn ui le suk ding un video clip neucha a len ti ua le. Ichan chun la bawn un, bye bye. Bye, na bawn chau in a damsel tau vin, bawlkhil zosia Pathian min in kingaidam u te, ka kipah hon e.